Ko honɗun waɗi an ya choisisu rap on? Parce que domaine ji buy no ton ko wawata wadde hara wawa e mun. Ko ɗun non tun wawɗa wadde, ka si mo ardanima e côté goo kadi ɗa wawi wadde ɗun non, ka ko vraiment on tun choisisuɗa tawɗa an ka rap wata ɗum annabo? Bon, ko rap ɓuri nandude min e ngurdam an, donc style de vie an on, e no mi wona yirde aduna on quoi. Mi taw ko musique rap o wawata, c'est-à-dire, ɗum ɓuri nandude e min ko mi woni wadde kon quoi. Na non fi haray mi aybina ɗiya musique luttuɗi. Par exemple, ka wolde si tawi mi wawata wadde ɗiya style de musique, non. Par exemple, min, si tawi woni a addi beat reggae, la way posade e mum, beat dancehall, hay beat mamaya la way rafude e mum. Mais ko woni, mi wawata wadde, mi watta goɗɗum goo sina rap. Parce que miɗo respecti terrain ngan on, miɗo respecti position ngan on. Hande a yiyata Abi Fata ko no yalti e terrain mum, ya inna waɗay rap. Et pourtant sa jonni mo beat rap, mo wawi yimude, adaptade e mum. Ok. Tu vois? Tati mi yimini mo ɗo e hoore beat rap, bani Adama. Et pourtant c'est pas un rappeur. Et pourtant sa nani son on, a tawa emo weli. Ouais. A famude? Donc, fawagol e hoore instrument, ça ne veut pas dire que iɗa wawi wadde style musique ji ɗin fop. C'est la famude. Donc, min hande no mi yirata artiɓe mamayaɓe no ɓe heddori ka terrain maɓɓe, ɓe respecti ko ɓe woni e wadde kon. Rappeur ɓen kadi ko non doit warrude quoi. C'est-à-dire, on doit pas chercher trop, c'est-à-dire à convaincre le public, ha dénature en ko wonɗe wadde kon quoi. Rappeur je no doit wadde rap, dancehall man je waɗa dancehall, yimo love o yima love, yimo coupé décalé on waɗa coupé décalé. Après, jama on ndaara, après mo be choisira quoi. Tu vois, marchandise mo faala sodude o, hutora on donc, c'est tout. Ko ɗum ɗo woni ko woni kon quoi. D'accord. Ko année on mbo fuɗɗi ɗon himude? Par exemple, ko année on mbo fuɗɗi ɗon lansagol e musique? Bon, Hezbo Rap, mi wawi wiide Hezbo Rap formama ila 2012 ans, parce que ari ko men tato. Oya feƴƴini en 2016, wiyeteɗo Big Fire on. Allah innu mo yafo, ko men tato ari quoi. Big Fire on, non kadi ko mi ñamma? Non, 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 donc ari mo yecci lan seeɗa, donc mo timmi Madina. Mi yiidi Dakar en 2009, 2010, 2011, 2012. Min fuɗɗi windude texte ji, waɗa freestyle ji, tout, tout, tout. Hano min créiri Hezbo Rap, min yaltini maquette ji et tout. Ko min e makko hatti fuɗɗade muradu ndun. Tawi oɗo 2010? Non, en 2012. 2012, ok. Tu vois? Kanko non hari mo jogino maquette ji, ko jogi wanno kanko tun avant miɗo yiidude. Min kadi, j'étais avec des Sénégalais. J'ai commencé à rapper avec un de mes amis sénégalais. Tu vois, oɗo no Madi Oufendo, on no Paykou. C'est par la suite, après, ɓay men iwi Medina, men ari Wakam. Allah woni nder rangi Big Fire, e nder ko men yewta ko men tawi vraiment idée ji ɗin no nandi, meɗa wawi daranade rap pulaar o, meɗa wawi addude contribution amen on e muɗum quoi. On sumati men fuɗɗi trouvude idée ji, men jooɗo e nder ko men yarata ataya kon, tout, tout. Ha men yaltini ɗon son ineteɗo haalay hottolo ñawdali puƴe bar, mais je pense que ça c'était écrit en 2011, mais sorti en 2012 officiellement. Tawi Robel Mike kadi mo ka duɗal mo ley, wi mo fiinaade, mais hari on sumati o wawata arde tun o wippo May kon o daro, parce que hari no woodi piiji ɗi o doit timminde taw. Tu vois? Donc, min e makko fuɗɗude no muradu ɗum, kanko Big Fire. Mais yaltini on morceau ɗon. Après, à partir du deuxième morceau, ko ɗon non Robel Mike ari intégri groupe on carrément, kan kadi o woni membre confirmé nder groupe Hezbo Rap on, ila o sumati. Min duñi, min duñi ha 2016, Big Fire ɗoyti. Tawi noon min gollidi, menen e Big Fire min gollidi ko yahata wa sept sons, sept morceaux quoi. Tu vois? Ɓay min ari ha 2016, kanko ɗoytiti, menen min continue mission on. Min naɓi ha 2018, ko ɗon min atti yaltinde premier projet amen on, e wiyeteeɗo Fina Fino, yaltunooɗo le 24 novembre 2018, ɗon e Dakar. Bon, min puusi, puusi 2018, 19, 20, 21, 22, min signi des maisons de production, wiyeteeɗo Fonike Prod. Jooɗiiɓe Dakar ton, tata kadi ɓe marno élément ɓe ga e Guinée. Min jilnode maɓɓe, min signi contrat mo 3 ans, management, booking et production. Min golli album wiyeteeɗo No Waawi Wonde. On o yalti le 19 février 2022. Ɗon e Labe. Min waɗi dédicace on, jamaa on nooti, min muraadu moƴƴuru woni guichet fermé. Min puusi, min puusi. Nii nii kadi meɗen fii yaltingol troisième projet on. Album keso kadi no arde duwaaɗo yaltude 2025. Donc, en résumé, ko ɗum ɗon, haray mi waawata ma yewtude e ngon sengo non. D'accord. Han jooni, o maison de production wonno ɗon produisude, hani kon onon e ɓen ɗo wondi? Non, min serti, min serti hoore jam, haɓaaka, piiraaka, yo haa tawi idée ji ɗin accii nandude. Donc, mi résili contrat, hewre jam, hewre respect, yiɓe ɗo. Woɓɓe maɓɓe, miɗen faamondira e maɓɓe haa jooni. Voilà, parce que avant même qu'on signe un contrat avec eux, c'était des amis. On se connaissait avant qu'un contrat nous lie, quoi, tu vois. Donc, miɗen weldi kadi e buy e maɓɓe nder ɗo. Minata fof, mais seeɗaaɓe maɓɓe haa jooni, on a des contacts avec eux. Mais nii nii, Hezbo Rap ko e autoproduction woni, min signa e label, min alaa e maison de production. Ɗum ɗon noon ko minen suɓii ɗum, parce que ko naatanta e huunde, ko pour heɓugol expérience. Si tawi woni premier pas nga naati, a janngi piiji buy. Mi winata diran ko mi wonde Fonike fof, il y a que des choses négatives dedans. Non, il y a des choses très positives. Parce que woodi ko ɓe walliri men. Quoi qu'on puisse dire, woodi ko ɓe appuyi, ɓe addi quoi. Bien vrai que ɓe tawno Hezbo Rap har heɓi innde, parce que ɓe taw men yaltini mixtape, on mixtape ɗon, ko menen produisi mo. Avant, ouais, le premier mixtape, le premier projet d'Hezbo Rap, c'est pas un projet produit par un label, ni une maison de production. Ko menen yaltini moyen ji amen, ka jiifaaji amen, produisi mo. Donc, menen yaltini hoore men, ka ngayka, yalti ka underground. Après, c'est en 2020, 2021, Fonike ari, min jooɗi, min yewti fii yo min waɗu projet album et tout, quoi. Jooni non ɓay contrat on ɗum ani ke min arti ka autoproduction kadi, parce que ko ɗum en fuɗɗorno. Nii nii kadi min arti ka autoproduction. No muusi non haa, mais ko tawde ma musique mo min watta on, sattay fii yo min goldu e label ji goo, quoi, parce que si tawi ɗa wadde musique mo nanɗa hoore ma ni, principe ji no e mum, ɗa joɗɗini barrière ji, honɗun woni ɗin barrière ji, c'est-à-dire, toi tu fais de la musique, mais pas n'importe comment. A waawataa kadi jaɓude sponsor wonɗo wo, a waawataa konkude ka nder birooji fii gollidugol e système on. Parce que nous, on attaque souvent le système. Attaquegol amen kadi système on naafi wonde men añuɓe. Men ndaaru men tawi ko kamɓe woni dow, ko kamɓe woni moteur on. Si tawi woni ɓe alaa e golle piiji ɗi no duyra non, piiji ɗin fof daroto. Menen ko ɗum mi wona e dénoncude, yo politique moƴƴo heɓo, c'est-à-dire après journaliste ɓe ɓen waawa waɗde golle maɓɓe. Hannde ko a journaliste jo, no woodi ka gollaynoɗaa, tu travailles plus là-bas, honɗum addi ɗum? Parce que système on, ɓe sokki médiaji ɗin. Je pense que ko ɗum ɗon adduno, c'est pas sérieux. Média toŋaama, opposant duñaama, a faami? Men yimi ɗum ɗon, men ɓooyno yimude sugu ɗin piiji ɗon, depuis ko min fuɗɗi waɗde rap. Donc, si tawi woni ɗa maɓɓi ɗin konnguli, sattay fii yaa gollidu e label mo alaa principe. Sattay fii yaa gollidu e producteur jo mo annduɗaa hoore ma ni kanko mo faala appui ka nder gouvernement. Menen non, si min ndaari min tawi gouvernement on, beaucoup d'entre eux ko kamɓe woni e falde Guinéen ɓe, mi waawataa jillodirde maɓɓe. Donc, haray ɗon fii tamen sattinan ɓe, haray mieux vaut yo ɓe accitu men, menen e principe ji amen, ɗi men kuttu kattanno hoore amen, tu vois. A yi'i, courant o yehi déjà ka. Voilà, ko ɗum ɗon la Guinée, quoi. D'accord, courant o yehi. Courant o yehi. C'est clair. Miɗo wolde problème la Guinée, courant yehi, quoi. Donc ɗum ɗon tun yoni seede. Donc ko ɗum ɗon, menen mi waawataa gollidude e label. Mi waawataa gollidude maison de production. Parce que hannde, so a ƴetti mbuuɗi ma waɗi Hezbo-Rap, ko fii yaa hettitu. Comprends? Hannde, so a ƴetti ɗo 500 millions ou bien 200 millions waɗi Hezbo-Rap, c'est pour fii yaa heɓu revenu ji kadi buy, kañoɗaa kadi plus de ça. Tu vois? Mais si tawi woni a hettata. Naafi wonde mo marchata. Mais ko problème on ko woni, Hezbo-Rap, ɓe gollirta e système on. Hannde non fof no anndi ɗo, il y a 80 % des artistes qui sont là. Minata fof, mais 80 % on fof, hiɓe junngo maɓɓe no ka nder système, manager maɓɓe on no ka nder birooji ministre ɓe ɓen, hiɓe heɓude toon subvention ji muraadu moƴƴuru, hay si ɓe waɗii concert ji, meɗen anndi ko honto coggu sonooji ɗi ngiwata, coggu stade on honno luy, ɗum fof naaki jiiɗi farse ɓe ɓen quoi. Ko ka birooji ɓe wona yittude ɗum quoi. Donc non, so tawi woni an a waata ɗum ɗon, hannde a waata gollude e label. Donc ko ɗum ɗo waɗi ko amen arti ka maison de production, meɗen sinci gesu, ko ɗon men wona e remude, ƴetta waɗa ka musique. Donc, kala ko wonɗaa yiide ɗo woni clip ji amen, maa ɗum son ji amen, ko menen wona ƴettude jiifaaji amen, waɗa. Hay gooto wona men jonnude fus. Voilà. Ok, est-ce que non, ɗum non alaa on sonjude? Sonja alaa e mum quoi, sonja alaa e ndimankaaku sista. Wonugol neɗɗo dimo, golla e hoore ndimankaaku sonja alaa e mum quoi. Anndi ɓe innay ko weli ɓuraa ko heɓi quoi. E muraan ɗum kadi hay si ko pet si tawi no dagi welay. Faami ka? Donc hannde ɗa waawi wonde ɗo e galle marngi piscine ma ɗum galle wonngu luxe mais tawata vraiment iɗa anndi sa waalike jemma tu n'es pas tranquille. Tu vois? Ko ɗum woni sonja quoi. Menen non si mi waalike ko wuli wo men ɗaanoto quoi parce que meɗen anndi. Na goɗɗo wona men jonnude ka men waaloto, na goɗɗo wona men jonnude ko men ñaama. A faamude? Men mettaali kadi boɓɓi goɗɗo yaafoɗa fii wuurugol. Donc on est tranquille. Ɗum na sonjaanu. Ɗum vraiment ko ɗum woni ɓuttu ɓernde. Vrai, sa ɗaɓɓude no vrai ɓuttu ɓernde. Ko ɗum wuurugol e hoore ndimankaaku. Kala ko heɓuɗa, hay si ko 5 francs ma ɗum 10 francs. Si tawi tun woni no dagani ma, kan golli, a triyanda ɗum. C'est-à-dire na contribuable Guinéen ɓe mooɓi ɓe jonnuma, wonɗa complice e ko wona e tampinde Guinéen ɓen. Sa waali, e ɗaano ko a menen non, si mi waalike, on est tranquille quoi. Men ala sonja fus, fus, fus. D'accord, koko seeɗuɗon e maison de production ɓe Dakar, ko ɗum waɗi han iwɗon ton arɗon Lagine ga, mba hari on décidi iwgol ton ara ga? No hari meɗen wo, hari meɗen arde ga. Bien sûr, harɗon arde, mais argol jotto ga définitivement, ka wartal définitivement? Non, définitivement, non, non, mi nata définitivement, parce que andi ngurdan artiste, ɗum, en fait, no wa ngurdan gabo. Tu vois, no? A soggira, ɗa soggira, ɗa soggira, ko woni tun hari men meeɗa neɓirde ni Lagine et tout quoi. Mais ni meɗen ɗo, no wawi kadi, meɗe wawi moƴƴode tun kadi, route, hewtoya Sénégal, ma ɗum yara nokku goo quoi. Menen ko men artiste, ka men ndaari, men tawi vraiment, si men jooɗike ɗo, men wawi gollude projet on pour yo men waw darade dans l'avenir, on va le faire. Projet ji buy mi waɗi taade ko Dakar mi wonno, tu vois, mi waɗi ton, mais cette fois-ci, on a jugé nécessaire de revenir dans le pays et travailler sur un projet, parce que ko min faala waɗde ko no doit nootaade Lagine carrément quoi. Wonde si mi woni Sénégal to, min faalta waɗde piiji goo, mais à distance c'est impossible, tu vois. Hay si tawi woni téléphone ji ɗi no ɗo, ma ɗum woɓɓe waɗay prise de voix ji, addane ma par mail, après ingénieur jon golla ɗi, a taway haa jooni no luttan ma quoi. Il faut le faire physiquement parfois, tu vois. Ko ɗum waɗi si min inni o projet ɗo no woni no min faala mo gollirde, tawata vraiment c'est pour aussi se mélanger avec les ingénieurs guinéens, parce qu'on n'a pas l'habitude de travailler avec les beatmakers guinéens. Projet ji amen ɗi fof, sa ndaari fayde, c'est des Sénégalais qui travaillent sur ça, mais cette fois-ci on a décidé vraiment de faire un produit 100 % guinéen. Ko ɓe nata kon consommer local on quoi. Ah, ko ɗum men faala waɗde ke, ko ɗum waɗi si min hewti Lagine ɗo, min jooɗi haa o saa'i ɗo quoi. Ɗum ko projet mon troisième album? Exactement. D'accord.